Yáʼátʼééh. Díí éí yá Diné bizaad bee naʼnitin Navajo 1 Lesson 16 pass off wolyée dooleeł. Áádóó díí éí yá, so down here where it says Asdzą́ą́ Nádleehé. Asdzą́ą́ Nádleehé haʼaʼaahjigo shash niinílá. Asdzą́ą́ Nádleehé háadi shash niinílá? Asdzą́ą́ Nádleehé haʼaʼaahjigo shash niinílá. Háísh haʼaʼaahjigo shash niinílá? Asdzą́ą́ Nádleehé haʼaʼaahjigo shash niinílá. Shádiʼááhjigo náshdóí niinílá. Háadi náshdóí niinílá? Shádiʼááhjigo náshdóí niinílá. Náshdóítsoh yeeʼ. Shádiʼááhjigo náshdóítsoh niinílá. Háadi náshdóítsoh niinílá? Shádiʼááhjigo náshdóítsoh niinílá. Eʼeʼaahjigo mąʼiitsoh doodago tłʼiish niinílá. Eʼeʼaahjigo haʼátʼíí niinílá? Eʼeʼaahjigo mąʼiitsoh doodago tłʼiish niinílá. Náhookǫsjigo dahsání niinílá. Daʼ náhookǫsjigo dahsání niinílá? Aooʼ, náhookǫsjigo dahsání niinílá. Díí bitsʼą́ą́dóó tʼáá ałtso diné, tʼáá ałtso dóoneʼé dahazlį́į́ʼ. Aa áháyą́ biniyé ndahaasyá. Haʼátʼíí biniyé ndahaasyá? Aa ádahalyą́ biniyé ndahaasyá. Áajįʼ shį́į́ hótʼée dooleeł.